President, angni bimingko Salsam ong·a, aro angni sambao dongenggipa ANYO-ni President ong·a, nikemna ia Niksamso Organization-ni President, nikemna ia Dimdamni President ong·a. Nike chinga ia somoini bako, uni gimin angni agana nanganide, anga 244-ni gimin janape agana sikenga. An·chingna ia 244 articles-ara an·chingna namen gamchakbegipa ong·a, aro ian autonomous-ni ong·katchenganide ian 244-a pangchake ong·a, aro ia Indian Constitution gipara, ia Constitution-ara niamrangni kosako supreme ong·a, law-rangni kosako dal·batsranggipa ia Constitution-a agre mamung dal·batgipa dongjaa. Uni gimin je an·chingni ia chonchongipa niamranga ia Constitution-nisa ong·baa. Constitution-ko an·ching pe·na gita man·ja maina Constitution-ara an·ching mande jatna niamko chel·chakna, an·chingni janggi tanganiko, an·chingni pilak dakarikako pilakkon dakna gita ianon bil on·a, uni gimin ian ja·ting ong·a. Ia 244-o Indian Constitution-ara an·chingna dingtangmancha Sixth Schedule-ko on·a. Ia Sixth Schedule-ni manderangara tribals-rangon ong·a, aro Schedule Tribe area-rango je manderangan Schedule Tribe ong·a, tribals-rang ong·a, ia area-o dominated area-rango donga ua manderangna Sixth Schedule-ko on·a. Iade dingtangmancha, ia 244-de dingtangmancha an·ching tribals-rangna on·gipa niammancha ong·a. Iano indine sea, "provides for the tribals" ine agana. Ia tribals-rangna on·gimin niam ong·a. Ia niamora an·chingara an·chingni land-rangko aro forest-rangko aro an·chingni customs, traditions, culture, iarangko protect ka·na gita an·chingna chonchongipa niamrangko on·a. Aro iarangko an·ching dakemna an·ching an·tangtangko chel·chakna gita man·a. Uni gimin, ia autonomous-ara, autonomous-ni ortoara an·ching an·tangtangchi sason ka·ani aro ia niamrangko tarianian ong·a. Ia autonomous-ni ortoara an·chingna GHADC-ko an·chingna autonomous-ko on·manaha, iade Constitution-ni on·gimin ong·a. Uni gimin, iano dingtangmancha an·chingna tribals-rangna on·gimin niam ong·ani gimin anga indake agana sikenga an·chingni MLA-rangoni sabarang aganenga. Ia 1952-onin ia GHADC-o election-ko pu·na man·ani aro uno chakatna, MDC chakatna man·ani iara legally ong·a aro uanonin ja·rikbaengani gimin da·ona kingking an·ching iakon ja·rikangna nangkugen ine agananirangko anga indake jegalatna sikenga. Iade Constitution-ko pe·a ga·aka. Maina non-tribals-na Indian Constitution mamung dakeba ia niamrangko on·ja. Tribals-nasa on·a. Uni gimin ia tribals-ora an·ching nikna man·a. Seachiba an·chingna iako on·aha. Uni gimin seachi on·engon an·chingna Schedule Tribe Certificate ine agana. Schedule Tribe Certificate-ko an·chingna ia written on·a. Government an·chingkode notice ka·a aro identification an·ching documents-rangkoba ma·sia. Ia Schedule Tribe Certificate-ko, ST certificate-ko an·ching on·a, iachiba an·chingna an·ching tribals ong·a ine ma·sina man·a. Uni gimin, mejamamang somoio an·chingni dilgipa CEM Albinus R Marak, GHADC-ni CEM ong·a, bia mejamamangni ST certificate-ko MDC chakatna gita ia niamrangko bia sign ka·emina on·manaha. Ianode anga indake agana sikenga ia GHADC-ode an·ching uina man·a. Iade tribals-rangna on·ani gimin, tribals-rangnisa ia GHADC ong·ani gimin, tribals-rangsan ianode vote pu·naba man·na nanga aro MDC-o chakatnaba man·na nanga. Mamung dakeba non-tribals-rangna Indian Constitution-o mamung provision dongja. Uni gimin ia non-tribals-rangna ia Indian Constitution-o maiba legally see jote on·anirang dongama? Uni gimin angade ia non-tribals-rangna Indian Constitution-oni mamung dake dongja, indakpile sandijok nikja. Uni gimin ia MLA-rangara maini giminsa ia sea dongjagenchim ong·oba MDC chakatna man·gen ine non-tribals-rangna chake aganenga. A·chikrangni mipalko bisongara maina on·na nangnikenga? Maibade donga, maina non-tribals-rangba Muslim-rangde indakpila gariso bang·aha. Uamangni vote-rangba man·nasa bisong tom·lokenga. Iade Indian Constitution-ko pe·a ga·aka. Uni gimin angade iako raken jegala aro champenga. Uni gimin anga ia somni bak agana sikenga. An·chingni ia bilko on·aniara Indian Constitution on·ani gimin an·ching iako A·chik jat gimik, nokma sanirang, nokma sanini chrarang, nokma sanini ma·drang maharirang, songo noko dongpagipa, ia tribal-rangna dingtang dingtang niamrangko on·aha. Uamangko free uchi uchi dakemna business ka·na on·aia. Uni gimin angade nike agana sikenga. Bading chiwalani maina ia tangka paisarangko an·ching A·chik jatrangan skanggipa business ka·e, jedake an·ching bajarango nikna gita man·enga. Skangode, jensalo ia an·chingni jonggipa, an·chingni adatang matgrik Dilseng sikujachim. Unode Bangalangara gimik ia District Council-ni bajarango bisongsa re·baimingna ia me·su samjakrangko palemingna, bisongde dakplik kamaia, bajar bajar re·emingna, bisongsa asongemingna business ka·na man·a, A·chikrangde indake business ka·na man·paja, indiba da·osa Bangalangko napna on·jaha. Unon nibo, A·chik manderang business ka·na gita bajarango, bajar ge·antion asonge me·surangko palna joton ka·enga. Aro A·chikrangan ua tangka paisarangko man·rikenga, ua tangka paisarangde gipinchi re·angna man·jajok. Ua tangka paisarangkoba gipin jatrangsa chulchom tome man·emingna, bisongsa man·e cha·a. Uni gimin an·chingara ukoba nina nanggen da·ode, an·chingni tangka paisarangara, tangka paisarangko Bangalang business ka·emna ra·angna man·jaha. Ua tangka paisarang Garo Hills-on dongrikengjok, je manderangan A·chikrang business ka·engachim, me·su samjakrangni tangka paisarangko man·rike uamang dongsang gniko man·e, an·tangni nokdangko maintain ka·na gita man·engaha. Uni gimin ia Bangalangko re·bana on·gijanira an·ching A·chik jatrangna business ka·naba chol ong·a. Aro ia me·su samjakrangko dokanrango business ka·anisan ong·ja, je an·chingni nokrangko rikna gita an·ching Bangalangkoba re·bana on·jaengaha. Iarangba namgnisa maina an·chingni chadamberang kam donggija, kam man·gija dongenga. Saobarangde ua ITI dakgiparango poraie diploma-rangko man·e, saobarang engineer pass ka·e dongenga. Government-ba uamangna kamrangko on·na man·ja. Indin uamang poraie dongeba mamingkon dakna man·ja. Uni gimin ia Bangalangko napna on·gijanide an·ching chadamberang je manderangan diploma man·e aro nokrangko rikna gita uamangko okamgenchimode uamang nokrangkoba rikna changgen, maina an·chingni chadamberangara inditan seng·gipa, jerang jekon skie ra·achim A·chikrangde bilongen seng·a sapa, uandakgipa chadamberang dongenga. Uamangna chance on·skagen. Uni gimin an·ching man·a dipet Bangalangko rimbajana aro ua chadambe diploma man·e donggiparangko an·ching didina, uamangna an·ching chance-ko on·skana, an·ching Bangalrangko napna on·oba, uamang jensalo nok rikna gita re·baenga, unon manderangara uamangko maming diploma-koba am·ja, indiba an·ching A·chikskarangde nibo, gipinrangchi kam ka·na, poraina re·anggenchim ong·ode, gipin a·song, gipin state-rangode an·ching nok bara dongesa, ua hajirarangko kam ka·esa, light bill-na gamesa, chirangko breesa, neng·sikimesa, gipin jatrangni intek solako man·emingnasa, porai skianirangko diploma-rangko man·enga. Uni gimin ia Bangalangde nibo, an·chingni a·songona napbaemingna bisongde business ka·enga, aro nokrangko rike, indita lakni lak tangkarangko uamang, indita nokna nokko rikgenchimode, ia tangka paisarangara sanichim, an·chingnianchim. Uni gimin an·ching iarangnaba mikrakna nangenga. An·ching nokrangko rikatengon an·ching uamangoniko diploma-ko, aro an·chingni noko dongchake kam ka·engode uamangde noknaba bara gamja, ki·na free, su·buna free, tuna free, light bill-ba free, gimikkon free man·a. An·chingde, uamangde indin light bill-naba gamna nangja, nok baraba gamna nangja, tangkakoba indita damna tik ka·emna, an·chingko togimingna, nokrangko rikemingna, mamingde diploma gri, uamangde tangka paisarangko man·emingna man·e cha·enga. Indiba ia somainango jensalo uamangko an·ching napna on·jaha, uamangko an·ching nikatna man·a, Bangal Bangalan da·o, bisong nibo, A·chik a·songo napna gita man·jani gimin, saobarangde grape call ka·atenga, maina an·chingni tangka paisachisa uamangara an·tangtangni family-ko uamang run ka·enga. Tangka paisako jensalo man·jaenga, an·chingni tangka paisachisa uamang man·e cha·enga. Uni gimin uamangde nibo, da·o dikdiksa, jasa jagnion uamang okumu chake, sitong te·e, siteng to·emna, ia nokrangko rikna man·jae, tangkako man·jaemna uamang Bangal Bangalan kajia ong·pilengaha. Uni gimin da·o jagni ong·gijan bisong indakgipa obostarango dakenga, uni gimin an·ching iarangko nigrikna, uamangko an·ching re·bana on·jana man·a dipete, an·ching an·tangtangan an·tangtangni jakchi an·ching dake cha·na, aro A·chikrangchin an·ching, A·chikskarangkon, A·chikskarangchin an·ching sason ka·e janggi tangna, business ka·e janggi tangna ine angade nokma sanirangkoba, A·chik jat gimikkon mol·molna gita ska aro ku·mongna gita ska. Ia ST certificate-ni agangenchim ong·ode, an·chingni GHADC-ode ia ST certificate-ko an·ching nomination file ka·on Iakode produce ka·na nangchongmota. Maina an·ching Indian Constitution-on section 244-on agan man·aha mo. Ia Indian Constitution-ni on·gimin 244-ara tribals-rangnasa ong·a. Aro ia autonomous council-ara tribals-rangnisa ong·a. Indide non-tribals-rangna ine Indian Constitution-o mamung sea dongja aro provision-ba dongja. Iakode 1952-onisa ia politician-rang an·tangtangni man·gnina A·chikrangko togiesa uamang non-tribals-rangko iano napataha. Iade Indian Constitution-ko pe·a ga·aka, aro Indian Constitution-ko pe·ani gimin uamangni kosako sinjete an·ching law department-rango an·ching iako pursue ka·genchim ong·ode, case ka·genchim ong·ode an·ching iakoba chegen, maina iade Indian Constitution-ko pe·a ga·aka. Ia GHADC-ode tribals-rangsan susana man·aia. Uni gimin ia ST certificate-ko Albinus R Marak, CEM GHADC-ni, bini ia ST certificate-ko mandatory dake ra·gataniara iade ong·chongmota. Anga namen Albinus CEM-ko anga mittelna ska. Ia indake A·chik jatna kam ka·gipa MDC mikkangchiba man·angchina, mikkangchiba A·chik a·songni angni bi·ani angni skani Isoloni patianirangko man·china ine angade aganna ska aro mittelna ska Albinus R Marakko aro secretary-koba anga mittelna gita ska, uaba sign ka·baha. Indake ia unbaksa support ka·bagiparang MDC-rangba donga, jedake Bernard N Marak, biade ST certificate-ko mandatory dakna nanga ine motion-rangoba, session-rangoba, GHADC-ni session-rangoba uade parakronga, aganronga. Aro unbaksa dongpagipa MDC-rangba, ia A·chik jatrangna ka·sagiparang donga. Ia manderangara mikkangchiba man·na kraa. Election-o sawa an·ching A·chik jatrangna ka·saa aro sawarang niamrangko tarina ja·ku de·a, ku·rangko on·a, uamangko name dake check-bo. Sawa A·chik jatna ka·saenga, sawa non-tribals-rangko iano susana gita bilrangko on·emna tol·enga. Ua politician-rangko name nibo, name check-bo A·chik jatrang. Uamangde an·chingni mipalko ia gipin jatrangna, ia non-tribals-rangna, chong·motan uamangna an·chingni mipalko on·engjok. Uni gimin iarangko chel·chakani pal. Ua Estamur Mominin ine agana ua nibo uamangni jatrangko tol·e ua conspiracy ka·enga. Tol·e agane uamangni jatrangko ia Indian Constitution-ni kosako re·enga. Uni kosako Meghalaya government, Meghalaya state, bil gnanggipa MLA-rang, cabinet-ni manderang ia Estamur Mominni kosako ja·ku de·na nanga aro NGO-rangba gimikan ku·cholsan ong·e nokma sanirang gimikan ia Estamur Mominni kosako ja·ku de·na nanga, maina an·chingni Sixth Schedule-ko pe·e agananirang dongengon iako police department-rangba ja·ku de·na gita nanga uni kosako, maina Indian Constitution-ko pe·gipa saoba chongipa mande ong·genchim ong·ode, haida da·awan police-rangoni rimna re·baengnokchim. Anga indake aganna skenga ia sakbri jerangan ia ST certificate-ko jegalengachim, MDC chakatna non-tribals-rangko champenganiko jegalengachim, ia sakbrini kosako ia non-tribals-rangna chakpretange agananiko dakangkuode chinga NGO-ni gita A·chik jatrang gimikan chimonge meeting ka·e rakka ja·kuko ga·gen ine anga mikrakatenga, chinga mikrakatenga NAD-ni palo. Uni gimin na·simang ia gipin jatrang baksa meli·aniko, gipin jatrangna tol·e uamangna bil on·aniko, ia mipalko uamangna on·aniko, A·chik jatrangoniko, ia niamrangko uamangna niam donggijaniko niam donga ine tol·e agangiparangni kosako anga mikrakataniko aganenga. Na·simang gisik pil·bo. Na·simang A·chik jatrangko cha·boknabe aro ia Bangal Rorirangna na·simang support ka·ani ong·chongmotja, na·simangko anga jegala. Mikkangchiba na·simang indaken dakangkuode haida na·simangni kosako maiba namgijani sokbanaba donga. Uni gimin gisik pil·bo. Songmairang dongenga. Isoloba bebe ra·bo, jattangko cha·bokna nangja, jattangna batesa na·simang support ka·na nanga. Aro ST certificate-ko ia ra·gate on·aniko na·simangba MDC ong·pae support ka·na nanga ine aganna ska, mittela.